السلام علیکم چینل دوستاں، بڑے ہر مرا مرشی عید روش پکنک کرا گو سنگتاں بجیا۔ اللہ سر خوش و آباد کنا۔ کل ویڈیو پکنک کا سجیا شیئر سینڈ کرو سنگتاں۔ پکنک کا ہمیں کا پاشنے سجیا۔ کہ میں بجیا یا بگا سجیا پاشنے ویڈیو شیئر کرا سنگت کو گنتی۔ باز مہربانی۔ چلو استاد۔ ہر میر سائیں۔ جوانی ہے سجیا پاشن۔ ماشاءاللہ، توجہ تمانی۔ آؤ۔ آخری پکا ویڈیو کس گر دیم تے بھی۔ آؤ۔ ایسا نا۔ زبردست۔ ٹھیک ہو کہ کو؟ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ ایک ٹی فائدہ شرط ہے نا۔ بس، بس، والا بات نہیں۔ رام ملیا ماشاءاللہ، میں سرگشتی کرے، سجی ما کو مور گردی کرے، سجی کو نشتا جنے۔ اور تب کچھ خراب اثر بچ نہیں، اتنے سنی۔ ہاں؟ یک رائے ابو تامے چی۔ انا سر بنا۔ یہ تو خبر نہیں۔ اسے چیز ہے، تیرا اڈا تو بند نہیں۔ تنا بندنی۔ یہ کون فوٹو ہے، سوری ہے، بس۔ اوکے، اوکے۔ اوکے۔ بھٹا کاش گل بھی۔ چلو وہ حاجی۔ دوری ہوں سب بڑے یار میرے۔ آئے رہے دوری ہوں اللہ رہا۔ سجی پش گئے۔ ماشاءاللہ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ چلو استاد۔ ہر میر سائیں۔ جوانی ہے سجی پش۔ ماشاءاللہ، توجہ تمانی۔ ہاؤ۔ آخری پکا ویڈیو کس گر دیم تے بھی۔ ہاؤ۔ ایسا نا۔ زبردست۔ ٹھیک ہو کہ کو؟ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ ارے دعا دا۔ ٹیڑا، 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 بلا کلوک۔ ہاں نا۔ ہیں؟ ہمیں دا جنہ۔ ہاں، عمران۔ ہاں۔ یہ سجی ماشاءاللہ نا۔ مزہ کو نا۔ ہاں۔ واڑے واہ، واڑے واہ۔ بیگری ہے، رنگ، رنگ، رنگ۔ منگی نہیں۔ یا۔ موادی گرانی۔ بس رائٹ بھی نہیں۔ کیمرہ مین کا بھی دیکھ گوٹ دے۔